Che rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dis, clamè adun parint e amis, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, cont i zucs e mus di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer cjale, cjale, mamà, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer cjale, cjale, mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer cjale, cjale, mamà. Oh, mandi, Daria! Catine, mandi! Ben, e tu? Ben, grazie. Ma ce fâstu cun chê valîs? O soi apene smontade dal tren. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il tren ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîlu? Vie! Lu vêso cjatât? Brâfs! Ma dulà sêstu lade di biel? O soi stade in Basilicade a cjatâ i miei gjenitôrs. Basilicade? Sì. Dulà ise la Basilicade? Ise intal forest? Ma no, Daria, e je te Basse. Te Basse? Dulà, dongje Gonars? Ma nol passe il tren par là. Te Basse Italie, Daria. Jù par là. Ma trop in jù? Tant. Masse. E il viaç al è lunc, lunc, lunc. Ma trop in jù? Fasimi un segn. Alore, âstu presint il Stivâl d'Italie? Eco, come lâ de sachete, alore, dai bregons. Marie Sante, pardabon tant in jù? Sì, altro che. Sint mo, Catine, ma ce fâstu cun chel maion penç intor? Va ben che o sin al nord, ma nol fâs migo cussì tant frêt ca in Friûl in Avrîl. O pues ancje però imagjinâmi che tal sud Italie al fasedi ben plui cjalt a cheste stagjon. Po si sa po. Vualtris o crodês che tal sud al sedi nome cjalt e soreli, ma nol è cussì. No. No, ancje al sud a son lis monts. E jo o ven di un paisut su lis monts. Là che al è frêt, al fâs tant frêt e d'Unvier al nevee. E cemût si clamial il to paisut? Si clame Sant'Ilario e al è in provincie di Potenza. Ce biel. Sì. Ma scuse se o soi un pôc indiscrete, ma ce fâstu cun chê sporte? I miei parincj mi àn jemplade di mangjative. Parcè, pensino che nol sedi nuie ce mangjâ ca in Friûl? Ma no, ma no, e san benissim che chi in Friûl si mangje une vore ben. E di fat, ur ai puartât il muset, la brovade, il frico, la polente e la gubane di dâ di cerçâ. E lôr mi àn dât la sopressade, lis mossarelis, l'origano, di dâ di cerçâ ai furlans. Jo o fâs come une sorte di ambassadore alimentâr, tu capissis? Oh, sì. Tu sês une persone impuartante alore. Ce po, no si viodial? Sigûr. Sint mo, Catine, ma la Basilicade une volte no si clamave Lucanie? Ma ce brave, Daria! Migo ducj le san cheste robe. Sì che duncje tu, tu sês lucane? No, lu cane al è tal cusso, jo o soi la parone. Cheste e je une batude che si dîs di chês bandis, par fâ ridi cussì. Ma duncje tu, tu fevelis par furlan. Sì. Ma si fevelial par furlan ancje in Basilicade? Ma no, ma no, in Basilicade si cjacare il dialet lucano. Il furlan lu ai imparât achì. Nô cjacarìn il dialetto lucano e chi o fevelais la lenghe furlane. O soi tant curiose, però. Fasimi cualchi esempli dal to dialet, isal tant diferent dal furlan? Eh sì, une vore diferent. A son ciertis peraulis che si semein, però a àn un altri significât. Dai, fasimi cualchi esempli, o soi curiose. Par esempli, Daria, ce vuelial dî cumò par furlan? Cumò par furlan al vûl dî adesso. Ancje tal dialet lucan e esist la peraule cumò, però nol vûl dî adesso, ma al vûl dî comò. Comò? Sì, comò, chel mobil che al è te cjamare, che si desciuite, sâstu? Ah, o ai capît. Sì. E dai, ancjemò cualchi esempli. Par esempli, ce vuelial dî vuê in furlan? Par furlan vuê al vûl dî oggi. Eco, li di nô uè al serf par clamâ une persone. Uè, vieni qua. Opûr par saludâ. Sì, o par saludâle. Uè, Daria. Uè, Catine, mandi. Sì. Ancje la peraule cjan e esist tal dialet lucan, però nol vûl dî cane, ma al vûl dî piano, cjan. Cuant che tu vuelis dî ben planchin, tu disis cjane cjan. Ah, o ai capît. Scuse, Daria, ma cumò o ai di lâ, sâstu? O ai di cjapâ la coriere. Catine, cjan, cjan, sta ferme ca, mi stoi divertint tanton, dai, ancjemò cualchi esempli. Sì, ma o ai di cjapâ la coriere. Capît, dai, ancjemò une peraule, dopo ti lassi lâ vie, sù, dai. Va ben. Par esempli, Daria, ce vuelial dî mus par furlan? Mus al vûl dî asino. E invezit tal dialet lucan ce vuelial dî mus? Li di nô mus al vûl dî muso. La muse? No la muse, il music, come il music dal gjatut. Ah, o ai capît, ma e tu cemût dîstu tal to dialet mus? Mus par lucan si dîs ciuccio. Ciuccio, come chel che si da ai frutins piçui? Sì, propit chel. Parcè che jo, cuant che o sintivi che il frutin al leve a durmî cul ciuccio, jo o pensavi che al les a durmî cul mus. E a lâ a durmî cul mus, dopo no si è brâfs a scuele. Ma sì, po, ma isal stât tant dificil par te imparâ la lenghe furlane? Ben, no tant. Un tininin. Però o soi une vore contente di vêle imparade, parcè che il furlan e je une lenghe bielissime, colorade e une vore, vore divertente. E a mi i frutins che a cjacarin par furlan a mi plasin di murî. Ancje a mi, Catine. Bon, Daria, graciis de cjacarade, jo però cumò o ai di lâ, se no la coriere mi lasse a pît. Mandi, Daria, si viodìn la prossime. Mandi, Catine, mi à fat plasê cognossiti. Mandi. Maman, torne a cjatânus. Sì, mandi. Vuê, il librut dal dì al è Il diaul e la gubane di Chiara Carminati e Pia Valentinis, edizions Sinnos, progjet de Citât di Cividât dal Friûl, finanziât de ARLeF, la Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Chest libri al è stât voltât in trê lenghis: talian, furlan e sloven. Sul confin orientâl fra la Italie e la Slovenie al cor il flum Nadison, frêt e smeraldin. Prin di traviersâ la citât di Cividât e di cori sot dal famôs puint, il Nadison al passe i confins fra i doi paîs, di une bande a di chê altre, e come un fîl lusint al somee cusîju insiemi. I flums no cognossin frontieris, e cussì il Nadison al messede tes sôs aghis storiis e tradizions, lenghis e savôrs, pinsîrs e amiciziis de int che e vîf su lis sôs rivis, di une bande e di chê altre dal confin. Cheste storie e capità une vore di timp indaûr intun piçul paîs no lontan di Cividât, juste sul ôr dal flum Nadison, frêt e smeraldin. E jere la sabide di Pasche, tes vals bagnadis dal Nadison. Ancje tal paîs plui piçul, te cjase plui piçule e te plui piçule cusine al smalitave un aiar di fieste e di ferment. Cun di fat, une usance dai timps antîcs e previodeve che la domenie di Pasche i abitants des vals a lessin a cjatâ vicins, amîs e parincj, puartantsi daûr tant che regâl e segn di pâs fuiacis dolcis, fatis in cjase. Intun mulin di piere fat sù adôr dal flum al jere a stâ un brâf om clamât Michêl Foramitti, mulinâr abil e gjenerôs. In chei dîs di fieste il mulinâr Michêl al lavorave un grum. Difati tocjave a lui masanâ la farine par dutis lis fuiacis, judât des palis grandis che a pescjavin la aghe. Ma il bon Michêl lu faseve vulintîr dal moment che al amave chê atmosfere cordiâl che si respirave in chei dîs tal paîs e al meteve amôr e atenzion particolârs pe sielte dai forments plui adats. Tal paîs a jerin ducj contents. Ducj, fûr che un. Il diaul! Invidiôs di ogni amicizie, sustât de ligrie di chei altris, stomeât dal clime di buine gracie e di fieste che si sintive ator pes cjasis, il diaul al crustave i dincj, pensant a cemût meti male pâs e ruvinâ la Pasche a ducj cuancj. Al vignive scûr tal paisut e in dutis lis vals dal Nadison frêt e smeraldin. La int dade dongje tes sôs cusinis e jere daûr a impastâ fuiacis. Il mulinâr Michêl al polsave dongje i sacs vueits di farine. In dut il paîs al regnave un aiar di pâs, scjaldât dal profum di polente che al jessive dai fumarûi. Ma ve che dut un bot e salte fûr tes stradis desertis une ombre scure. Il diaul! Di scuindon, sgagnint, il diaul al passave di cjase in cjase, di puarte in puarte, di sieradure in sieradure. E sot vôs, par no fâsi ni viodi ni sintî, il diaul al murmuiave in dutis lis sieraduris lis sôs peraulis di malauguri. Fôr di fûc, fôr di fum, che di dolç nol resti nancje il profum. Svelt come che al jere, intun marilamp, il diaul al veve fat il zîr di dutis lis puartis, o miôr, di cuasi dutis. Si jere di fat dismenteât dal mulin di Michêl, fat sù juste fûr dal paîs adôr dal Nadison, frêt e smeraldin. Fruts, par vuê la storie no le conti fin insom. Se o volês tornâlu a lei, domandaitlu in biblioteche o cirîlu tes librariis. E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par talian, treno. Par furlan, tren. Par inglês, train. Ogni paîs la sô usance, ogni cjase il so costum. Vâl a dî, ognidun al à lis sôs carateristichis che i vegnin ancje dal lûc e de famee di indulà che al rive. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202814 opûr a maman@tvstar .com. Vigji, sâstu ce che mi è sucedût, vuê? No tu puedis nancje imagjinâ cui che o ai viodût. Caterina Tomasullo! Sì, pardabon, crodimi, Catine! E passave dute legre cuntune valîs. E jere apene tornade di un viaç fat a cjase dai siei gjenitôrs, jù pe basse. No, ce âstu capît? No jù pe basse dal Friûl, jù pe basse Italie. Juste apont jê e je origjinarie de Basilicade e tal 1994 si è trasferide ca in Friûl par fâ la bariste. In pôc timp, come par magjie, e à imparât benon il furlan, ancje miôr di nô. Le vin viodude pardut sui palcs dal Friûl, ma ancje par television, su Facebook, o scoltade par radio e o vin simpri ridût a crepe panze. Sâstu, jê no je furlane, ma forsit propit par chest e je rivade adore a fânus viodi sfumaduris de lenghe furlane che no si jerin nancje inacuarts. Tai siei spetacui e sa pardabon fânus divertî, ma un pôc ancje rifleti su chel grant tesaur che e je la lenghe furlane. O soi tant contente di vêle cognossude, Vigji. Cumò o voi a fâ di cene. Maman, fruts! E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. Non ci sono problemi irreversibili. Il bilinguismo può provocare svantaggi temporanei, per esempio la grandezza del vocabolario è minore in ciascuna delle due lingue, oppure un bambino bilingue può cominciare a parlare un pochino più tardi del monolingue, ma in genere questi sono svantaggi temporanei che scompaiono col tempo. Insiemi in te cjasute scoltarìn une storiute, conti, trucs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan lontan, sta fer cjache a la mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi,